Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mate kaŋ cine no ir ka ir ma cabe araŋ se, mate kaŋ cine araŋ ga koy live, ba araŋ mana du boro 1000, followers 1000, danga araŋ mana du abonnés 1000, mate kaŋ cine araŋ ga te ka koy live, kala araŋ ma ir gana dalla-dalla ir wane video wane ra. Ok, masha Allah, kaŋ manci ni kukandiyaŋ, sohõ ir ma furo i wane TikTok ra ya-cine. Da i furo i wane TikTok ra ya-cine, i ma hin suuru hala a ma feeri. Da a feeri ya-cine, ni ma ka neewo, ni wane profile picture boŋ, ne boro boŋ halaalo do, ni ma ka ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, sohõ ni ma hin suuru, da a ka ni se, ni ma ka ne soro-soro ize hinzo do, ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se setting and privacy, ma furo a ra ya-cine. Danga régler no wala French ciina ga. Sohõ ma candi ka ganda. Neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se report a problem, ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ma hin suuru kayna hala a ma feeri. Ni ma hin suuru kayna hala a ma feeri. I wane réseau no. Iri ma hin day suuru kayna hala a ma feeri, inshallah, sohõ a ga feeri. Ok. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di a feeri ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga candi ka ganda, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se live, ni se leero go Ingile. Da a go français mo no, i ga daŋ ni se direct. Direct, ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, sohõ ni ma hin suuru, hala nga mo ma feeri koyne. Da a feeri ne, ni ma ka neewo ihinkanta din nangu kaŋ i daŋ ni se how to start a live. Ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, ni ma hin suuru kayna, a ga feeri ni se ya-cine. To, da a feeri ni se ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni di kambe ɲaŋo go ga guna ganda haray nangu kaŋ i daŋ ni se no wo, ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, mate no a ga cabe ni se ya-cine, a ga ka a ga naŋ need more help. Neewo no ni ma ka ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, sohõ a ga feeri ni se ya-cine. Amma ma tabbatandi kaŋ hala day ni abonnés to 500 ka koy 800 yaŋ kulu, inshallah, fondo wane kaŋ i go ga cabe araŋ se kulu, da ni na gana, a ga goy ni se, ba ni mana du 1000. Sohõ mate no ni ga te? Neewo i ga message fo no ga hantum neewo. Sohõ message din i ga ni copy ka gorandi araŋ se neewo. Araŋ ma guna boori moso-moso. Araŋ ga hin kaŋ zaaba screenshot ka gorandi, araŋ go ga di nga ne neewo. Hantumo wo, ir ma gaayi kayna, araŋ ma du ka di a se, araŋ ma du a ka copier a ma boori. Nga ne neewo, beene hantumo kaŋ araŋ di te ne, nga no araŋ ga copier. Da araŋ na copier, a ma ka kaŋ paste ne. Araŋ gana hantum bumbo no, manci copier. Araŋ ga du a ka hantum. Ir ma hin suuru araŋ ma di a ka boori. Ok, masha Allah, waati kulu kaŋ cine ni ban, ni na hantumo te ka ban ne, ni ma ka neewo nangu kaŋ i daŋ ni se submit, ni ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ma hin suuru, i ga hin ka ni no heure 24, jirbi fo, jirbi hinka kulu ni ga di, da ni koy ni wane go live fo boŋ, inshallah ni ga di kaŋ a ga hayo. Ni ga di i ga ne, "Thank you for your feedback, we will contact you if more information need here." So, i ga ne wo, i ga tu ni se, inshallah. Za ni to ka message hantum i se, i ga tu ni se, inshallah. Ne no i ga ne araŋ se, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Araŋ ma si dinya, araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲaaka fo sinay se, araŋ ma abonner i se. Araŋ ma binayzo din naanu i se, wo-din no ga cabe kaŋ araŋ go ga ba vidéo, wo-din mo no ga naŋ ir ma fisi ka kande araŋ se hari taji, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.